काय मेथी की बाई, लाड़ी ने रोटो खादो? दो तीन बार की दियो मने अणे, कोई जिमी नी रिया तो, जिमेगा तो शरीर में तेल रेगा के? अरे मासा पे पड़ी रेगा या, रोटा नी खावे तो उबी किधर होएगा या? दरियो वणी लेण के, जणे भाई जा थोड़ो खाण। नानी। ए रूपली। ओहो, व्याई जी, आओ शा आओ। जीशा, भाई। रूपली, ए रूपली, कई व्यो थारे? अरे व्याई जी, बैठो नी। व्याई जी, यहाँ बेवा नी आयो हूँ, मारी सोरी मलवा आयो हूँ। थाने कई क्यो, तूने कई कर दियो। मो थाने सोरी थी मलवा दो पेला। रूपली, ए रूपली। कई रूपली, कई व्यो थारे? भाई, मारे माथो घणो दुखी रो, मारा हाथ पग घणो दुखी रो ने मारो जी घबराई रो। तबीयत खराब कितरू वी थारी? हैं? कने कई क्यो तो? मकोड़ा ने कई क्यो को तो? हैं? लड़ाई वड़ाई वी गई? अरे व्याई जी, अरे परसों के दिन सोयाबीन काटवा गई थी या, तो हाथ पग दुखा लगे अणके, ने वंती बुखार आई गयो अणके, थके लगी मारी। और कई लड़ाई वड़ाई कई नी वी। अरे व्याई जी, थी तो बोलोज मत। थाने जो क्यो तो वशो नी कीधो है। मु मारी सोरी थी पूछी रो है, अणके मुंडा थी हुणुआ मु, ये कई व्यो? लड़ाई वड़ाई नी वी जीशा, मु सोयाबीन काटा गई थी परसू, मारे वणके बाद दूसरे दिन मो राते बुखार आई गयो, वणके बाद थी मारो जी घबराई रो ने मारे एवो घणो उल्टिया वी री ने माथो दुखी रो। तो काय रूपली, थारे हारा वाला ने इंजेक्शन नी लगवाया थारे? डॉक्टर ही नी बतायो कई के बड़ा अस्पताल में ले जाता मंडी अंडी? अरे व्यान जी, काले इंजेक्शन लगवाई दिया अणके, ने गोरिया भी जायो मकोड़ो मंडी थी जाइने। अशो कोनी के माने इलाज नी करवायो। थी बोलो मत व्यान जी, मारी सोरी के मुंडा में जिबान है, वा बोलेगा। थाई बीच में बोला के कट जरूरत कोनी है। अरे भाई जीशा, अणमें कणकी कई गलती कोनी। अणाने तो मो खाली सोयाबीन काटवा की एक बार क्यो तो ने, वणा ने तो मो ना भी कीधो तो के, "तू मत काट, कदी नी काट्या थने।" पर मने अड़ कीधी के सोयाबीन काटता हीकू मु, मारी ज गलती है, वणकी बात थी मो बुखार आई गयो। व्याई जी, आप जो होची रा अशो कई भी कोनी, ने लाड़िए खाली थकान के कारण बुखार आयो है। आप यहाँ माचा पे बिराजो, मो आपके जलपानी की व्यवस्था करूँ। बिराजो आप। मकोड़ा की बाई, व्यान जी बेवाड़। व्यान जी, आई आओ, आई। अरे बई जाओ अबे, कई री करिया ने लाल पड़ रही थी। कहो व्याई जी, आठ दिन पेला थी रूपली लेवा आया था, कई क्यो तो आपने मो कि मारे तो लाड़ी खाली रोटियां कर दे अतरी घणी, मारे तो कूड़े ले जानी। तो फिर या कूड़े सोयाबीन काटा कितू चली? आपने मो वादो कीधो तो नी कि मु आपे गारंटी लूं के लाड़िए कई तकलीफ नी आगा, फिर कई व्यो? अरे व्याई जी, मने तो लाड़िए कदी क्यो ही कोनी है कूड़े जा। खाली मकोड़ा की बाई ने एक बार क्यो के मारी तबीयत खराब है, जो लाड़ी जणा हमार ना है, तू चल जाजे। जो खाली एक दन क्यो ने वही 12 बजे गई थी ने 6 बजे वापस आई गई थी। अने तो रात की बुखार सड़ियो जो गुण हारो ताव आई ने तो। कहो व्यान जी, माने माकी सोरिये कदी माको खेत नी बतायो, कदी माने यूं नी क्यो कि तू नींदवा जा। ने थाके यहाँ आया ने तीन दन व्या ने थाने सोयाबीन काटवा मोकल दी। थोड़ी बहुत तो शर्म आई नी आई थाए। नवी लाड़ी है, 4-6 महीना मन तो मारता, अने कदी खेते लई जाता ने कदी थोड़ो बहुत कटाता ने हिकाता। थाने तो पहले दन ही काती महीने सोयाबीन काटवा मंडई दी अने। वाह व्यान जी, वाह। व्याई जी, थाए मने अशो नी जाण्यो तो, थाए ध्यान राखणो तो मारी सोरी को। थाने क्यों मोकल्यो ने खेते? अबे कदी काम कीधो कोन ने थाने सोयाबीन काटवा मोकल्यो, थी नींदवा नींदवा मोकल देता। अशो भारी काम करवा मोकल्यो थाने। मारी सोरी माल लो थी तो ठोड़, हैं? ये भणी पड़ी सोरी है, अन्ने कदी काम कीधा कई? अरे व्याई जी, मकोड़ा का भाई जी, ये ज्यादा दबाव मती। भोरा मना के भी कई दर पैदा थी वणाए। मारती करो बात, मने मोकली लाड़िए। अणा काम ही नी करा, मी कराया कई? अबे उमर वही मारी, क्या तक दौड़िया करूँ मु आखी उमर? व्यान जी, 2 दन वैया है, सोरी जीमी कोनी है, सोरी मासा थी उठी नी पाई री है, सोरी खाट पे पड़ी है अबार तक। ने अबार भी उनको माथो दुखी रो, जी घबराई रो है। थी अणे दवाखाने लई जाता मंडी, यां गाम में डॉक्टर है, वताई दो थाने खाली, ने गोरिया लाया खाली थी। खर्चो नी करनो सही रहती, अतरा कंजूस हो। अरे व्याई जी, काले डॉक्टर साहब वताई दियो माने, वणा ने क्यो के खाली थकान के कारण बुखार है ने, अशी घबरावे की बात कोनी। अरे व्याई जी, थाका थी बात करा मो कोई शार लगी नी आवे, थी तो भोरा मना को। मो थाई व्यान जी थी बात करवा दो, अणा थी लड़ाई करवा दो मो, थी विसे विसे बोलो मत। व्याई जी, ज्यादा मक्या हरिका वेवा की जरूरत कोनी है। थाकी नानी है तो माकी लाड़ी है। माके मन में दुख है कि ये बीमार वही है। अणको इलाज माने कालेज करवायो है। ने डॉक्टर ने क्यो के घबरावा की जरूरत कोनी है। ने सोयाबीन काटवा मने खाली एक बार क्यो तो अणे। या सलीगी वाने थकान वहीगी। अबे नवो नवी काम कीधो है तो वेगा अशो तो। अणे में अतरो माके ऊपर पड़वा की जरूरत कई थाए? भाई, मैं जी घणो घबराई रो। रूपली, ए रूपली, कई वीरो बेटा, घणो जी घबराई रो कई? रूपली, साल तो तु माके अंडे, वहां तो बके बड़ा दवाखाना बताऊं मु साल, यहाँ हारा वारा नी बती पाएगा। ई लोगा के पहले आके ना के, ई नी बती पागा हो, ई यहाँ गोरिया में पूरो कर देगा थारो काम। व्याई जी, अरे वणे थकान वही है, बुखार आइयो है, हाथ पग दुखी रहा, ने जी घबरे रो वणको। डॉक्टर साहब ने 3 दिन की गोरियां दी है, हऊ विजागा वा, ने ज्यादा थी वणी सोरी को दिमाग खराब करो मती, हऊ वणको घर वशीरो वशवा दो। अरे व्यान जी, सोरिये तो लीने जाऊंगा मु, मारे वहां इलाज कराऊंगा, भले 8 दिन बाद फिर मोकल दूंगा मु, पर अबार सोरिये तो यहाँ नी मेलूं मु। अतरी बीमार वीरे कुण आदेवर करण की? माके वहां रहेगा तो हद्दे हुवेगा या। अरे व्याई जी, बड़ा दवाखाना वती दांगा आने काले, आप रेवा दो आने यहाँ। अरे व्याई जी, थी बड़ा दवाखाना में वतावा वारा वेता नी, तो अबार तक वताई देता कालेज। पर अबे मु थाका हाथ जोड़ू, मो मारी सोरिये लई जावा दो, 8 दिन में या हऊ हुई जागा, फिर लेवा आई जाजो, थाके माके वगड़ी नी कटे, खाली मु तो अणी सोरिये हऊ कराबा लई जरो मारा अंडे। अरे व्याई जी, मकोड़ो अड़द वेसवा मंशोर गयो है, तो वो काल तक आई जागा। तो आप यहाँ रात रुको आज, वणे पूछी लांगा आपी, ने पसे आप लाड़िए लई जाजो। नी तो वो फिर यहाँ बशाकुट करेगा कि मु कोन तो थाने कितरू मेल दी वणे। व्याई जी, थी मकोड़ा का बाप हो कि मकोड़ा थाको बाप है? हैं? मकोड़ा है पूछोगा थी। थाने पहले ही तो मकोड़ा है माथा पे सड़े रख्यो ने। अणी भले तो यात्रा फोड़ा पड़े ना, थी लड़ाई वी आपड़े। ने मु तो सोरी लीने जाऊंगा, भले कई वो। मकोड़ा ने पकोड़ा, कन थी पूछना कोन मारतो। 8 दन बाद सोरी हऊ विजागा, ने आप राजी मन थी लई जाजो। अरे व्याई जी, नी मानो तो लई जाओ थाकी नानी। मी इलाज नी करे रखे यहाँ। माका पे विश्वास नी तो लई जाओ। वाह, माई के वहाँ 8-10 दिन बाद लेवा ही जाऊँ मी। सोरी रूपली, थारा सितरा इतरा बल ले। साल माके अंडे। हाँ, बड़ा अस्पताल बताओ तो। जीशा, अरे मु कितरू साल हुआ, माथी तो उबो ही नी वैरो। सब सलई जाएगा। जिमी ले, ने गोरिया खाई ले, जो दी रखी हुई। ने साल माके अंडे मोटर में। तो बड़ा अस्पताल में बताई ने, गोरिया दवाई लीने घर साला। बैठी वही जा बे।